जीसा ने रेडियो दई दियो, 1 घंटा बले। अबे अणमें हमसार हुणुआ, पण पेला मांग्या ने गठिया बुलायो मने, जो वणा ए आमदन फेर ही चालू करुआ अने। जो वणा के हामो देखेगा नी, वी भी दंग रही जाएगा, दंग। आपणो वट पड़ेगा, अबे वट, हाँ। अब सदी ही जाओ, मांग्या ने कार्या दिए जाओ। कार्या, आज घणो खुश होईने फोन लगाई देखा तने। मम्मी तो आई गया, अबे ने कई सा वा पई रो के, इंतजाम है के सा को? काले तो घणो हमलो मानी रो तो तू, पण कदी आज सा वणे दियो तने। ए, थारे एकादी काड़ा की मेल दूं रे, मने क्यो तने पेला भी तो के सा को नाम मत लीजे। आयो ने सा, आयो ने सा, सा सा करे हाड़ो। घरे तो कदी सा वणे कोनी तारे, है नी? मारे सा, सा पी पी ने बड़ो हुयो तू। भाई, बैठ जा अबे, जा। वां आड़ो पड़ेगा तो फिर। देख, मारे जीसा ने रेडियो दियो, मो रेडियो। अणमें अच्छा अच्छा हमसार चाले नी, के एक अक्षर मालूम नी पड़े, अने पेला अपणे उतार दे। दुनिया खबर है, यहाँ ती 1 मिनी सेकंड भी नी लागे ने अपणे पा मोकल देवे, असो हमसार साले अणमें। देख, हुण, हुण। कदी बाप जमारा में सा नी पई ने फिर आज कई रो के मारे यां की सा पी पी ने बड़ो हुयो। ए कार्या, अबे के पंडित जी बुलई ने मोरत कड़ाऊं कई, अदे अदे अणी ठिपड़ा सला, वी टेम खोटी करियो ने। ए, देखो तो नानो बक्यो जो, खुद के बाप जमारा में कदी एक टीवी नी देखी थने, मारे जीसा के रेडियो है, तू ठिपड़ो कई रो करे, हैं? देख, हे के थारे घरे देखावा ताणे मू एक आध दिन लई जा ने, हैं? नाने ठिपड़ो केवा आयो बापड़ो, इदा में हुण लेने, देख अबार हमसार चलाऊं मु। ए, अरे, कार्या देखा, खराब तो नी हो गया? देखो, अरे, घणी बोदी हवा से इनमें दे दो। अरे, तार फाड़ गया, ले पाणी ला, पाणी ला, पाणी कुड़ अणमें। अरे नाना बारे, कदी रेडियो सालता नी देख्यो के तने? यो रेडियो अलग प्रकार को है, यो घणो पुरानो यो, असो ज स्टार्ट वे यो। हाँ, अब हुण जे तो अणका हमसार। यार, यो कई फंद है यार, ले दौड़ी ने मारे पासे पड़े यार, यो तो। मारे तो बात नी करनी यार, अंती, हैं? ले दौड़े ने मारी बेइज्जती करवा पे तुल्यो तो कोई यार, यो तो ना दर्शक हामो। दर्शकों, तो आप देख रहे हैं टीवी न्यूज़ चैनल, जो कि प्रदर्शित किया जा रहा है ए पाटीदार कॉमेडी पर। तो इस कॉमेडी में बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तो चलते हैं न्यूज़ की तरफ। ब्रेकिंग न्यूज़। काले घणी हारी वगुरिया सालने से हुई एक बा की धोती फरार। बा ने भाटा ना मेलते हुए करी सबसे बड़ी गलती। करी पुलिस रिपोर्ट। पुलिस वालों ने बोला, आजकल में तहकीकात करी जाएगी। अरे यार, कार्या, अणकी तो आवाज घणी जाड़ी जाड़ी आई री यार। अरे, थोड़ी बके कर कोनी करे, हैं? दर्शकों, जाड़ी आवाज के लिए माफी चाहते हैं, आवाज पतली की जाएगी। तो ब्रेकिंग न्यूज़, एक मांडा में गुलाब जामुन नहीं किए तो लाड़ा आमना मान गया और लाड़े ने बोला कि जब तक मांडा नहीं करूँगा, जब तक तुम गुलाब जामुन नहीं बनाओगे। तो अभी लाड़े ने बोला कि मांडे को थोड़ा होल्ड किया जाए और गुलाब जामुन बनाने की विधि चालू की जाए। देख क्या, असी असी न्यूज़ उतारे यो। देख, मांडो व्यो कोनी वनती पहला तो अने मांडा की खबर उतार दी। हैं? अबे माने के नी माने तू? खतरनाक है के कोनी या रेडियो? हैं? बोल, बोल, ने तू क्यो तो ठिपड़ो। एक और ब्रेकिंग न्यूज़ सामने आते हुए, एक बा साहब गए थे चार धाम की यात्रा और फिर की गई उनकी डांगरी। डांगरी में गुलाब जामुन की कमी आने पर घर वालों ने बोला कि एक और बार तुम्हें चार धाम की यात्रा पे मोकलेंगे और मोकलने के बाद फिर डांगरी करेंगे। अब की बार में गुलाब जामुन की नहीं आएंगी कमी। कार्या, अणी रेडियो वाला ने कई गुलाब जामुन को नशो कर लियो के यार, है? गुलाब जामुन हीज गुलाब जामुन ठोकी रो तो ने। वो तो गुलाब जामुन खा रहा लगी ने। मारो तो विचार वी रो के अबे थोड़ो आज कम तपी रो तो क्या के बान साला यार, घूमवा घूमवा साला देखा। कई विचार वी रो तो बोलो। सावधान! तीन दोस्त गए थे घूमने और एक दोस्त की चप्पल पोटा में गड़ गई, तो उसने सोचा कि अपने दोस्त की शर्ट से साफ कर लेता हूँ। तो उन दोनों के बीच में गंभीर लड़ाइयाँ हुई और तीसरा दोस्त देखते ही देखते उसने चप्पलों का संन्यास ले लिया। उसने बोला कि इनका झगड़ा जब तक साफ नहीं होगा, मतलब इनकी पोटे वाली चप्पल जब तक साफ नहीं होगी, तब तक वो भी चप्पलें नहीं पहनेगा। तो आज की इस न्यूज़ के लिए धन्यवाद। तो कल फिर से मिलते हैं दपोरा की 12 बजा, मतलब आज का। तो वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। बस ये न्यूज़ समाप्त हुई है, वीडियो समाप्त नहीं हुई है। अभी से वीडियो को छोड़ के मत जाइएगा। कैंसिल, कैंसिल, घूमवा को प्रोग्राम कैंसिल। अपने कणा के लड़ाया हुए तो है, अपने तो कुड़ा पे साला ने एक शेकला लई ने, है नी? तीन ही घूमांगा देख आराम ती, कुड़ा पे बेसा ढांडा भी देखावांगा। वैसे अब तो तपती वार में तो कोई नी आवेगा, फिर भी एक बार पलटो जावा एक। एक और बड़ी खबर आते हुए सबके सामने, तीन दोस्त घूमने के लिए गए थे कुड़ाड़ी, तो उन पे एक मारकणिया बल ने हमला किया, तो दो के टायर पंचर और एक की हालत ज़्यादा ही पंचर हो चुकी है, मतलब ज़्यादा ही हालत गंभीर है। तो एक अस्पताल में भर्ती है और दो घर पे पड़े हुए मासा पे। तो यहाँ की वीडियो समाप्त नहीं हुई, अभी न्यूज़ चैनल समाप्त हो चुका है। तो धन्यवाद। ए मांग्या, अब मत बोल जान के न्यूज़ वाला के हामो। तू जो चीज बोल रियो है, यो वण की न्यूज़ उताड़ा लागी रियो है, हाँ। ने मालूम पड़े के तू के के डब्बो लई ने साला ने यो डब्बा की खतरनाक न्यूज़ उतार दे, तो मु तो काल से डब्बो लेनो ही बंद कर दूं, हैं? अब बोल जा मत, खास कर ने न्यूज़ वाला के हामो। दर्शकों, अरे, एकादी वीडियो को टॉपिक तो होता ही दो के कई के ऊपर वीडियो बनावा, हैं? आप तो बताओ ही कोनी, ने फिर मैं कॉमेडी कतरू करांगा बके। तो वीडियो बढ़िया लागी वे तो लाइक कर दो, ने नी बढ़िया लागी वे तो भी लाइक कर दो, ने शेयर ने सब्सक्राइब दई कर दीजो। ने वीडियो को टारगेट है 300 व्यू, तो 300 व्यू तक मोकलो ने आप, आपके भाई बहन रिश्तेदार सबके मोकलो।